Юркарса мэр Владимир Голдин видіс кодйӧм карысь коммунальнӧй юкӧнын уджалысьясӧс. Дзоньтасян уджъяс кыссьӧны кольӧм восянь на. Торъя дӧзьӧр национальнӧй проектъяс олӧмӧ пыртӧмӧн. Та йылысь сёрнитісны Сыктывкарса администрацияын. Карын да посёлокъясын бӧръя вежонас тшӧкыда кусласис би. Юнь заводитчигӧн битӧг пукалісны Эжваса олысьяс, сэсся татшӧмтор вӧлі Орбитаын. Неважӧн биыс вошис Орджоникидзе улича вылын да Выльтыдорын. Не всё связано со Абу став помкаыс важмӧм проводъясын, пасйӧма бокӧвӧй помкаяс, кор тшыкӧдлісны би проводъяссӧ. Лоӧмторсӧ видлалас комиссия. Сентябрь 1-ӧд лунӧдз тырмытӧмторъяс лоӧ бырӧдӧма. Сентябрь 1-ӧд лунӧдз дыр на, карын биыс тшӧкыда кусласьӧ. Нӧшта мытшӧд: коммунальщикъяс кодйысьӧны. Кад нин лӧсьӧдны туйяс, кыті ёна ветлӧ транспорт, тӧдчӧдіс мэр. Тайӧ Морозов, Жаков, Старовскӧй, Малышев уличаяс, Петрозаводскӧй, Печорскӧй туйвеж, геологъяслӧн туйкост, инмӧ тайӧ став ресурсниклы. Обратите внимание на прошлогодние и зимние наши с вами раскопки. Видзӧдлӧй колян вося кодйӧмъяс вылӧ, на вылӧ сетлім ордеръяс, но уджъяс колӧ ӧддзӧдны, йӧзыс элясьӧны. Поводдяыс ӧні лӧсьыд, став уджсӧ позяс ӧдйӧ эштӧдны. Карсӧ кодйӧма пӧшти быдлаті. «Безопаснӧй бур туйяснас» проект серти юркарын дзоньталасны 9 километр мында 12 участок. Помалӧны Малышев улича вылын ремонт. Вылыс човса шойна дорӧ матыстчан туй. Комаров да Вӧр завод уличаяс, Крутӧй, Первомайскӧй да Коммунистическӧй уличаяс вылын туй вӧчысьяс виччысьӧны, кор тані ассьыс уджъяс помаласны коммунальщикъяс. На какой стадии, значит, подготовительная работа в рамках синхронизации у ресурсников? Водоканал свои работы уже завершает. Планируется на этой неделе начало работы со стороны Т плюс. По Первомайской? По Первомайской работы также на этой неделе планируется начало работы со стороны Т плюс. Давайте, с учётом того, что у нас ресурсники не задерживали работы по БКД, нам очень внимательно, так сказать, нужно подойти и по графику работы ресурсников, ещё раз пройтись по всем моментам. Видлалісны и общественнӧй транспорт йылысь юалӧм. 18-ӧд маршрут вылӧ норасьӧм серти лэдзисны содтӧд автобус, стӧчмӧдісны расписание. Тадзи жӧ вӧчасны 54-ӧд маршрут вылын локтан вежонас. Планируем до 1 сентября. Сентябрь 1-ӧд лунӧдз ваясны выль техника, кӧкъямыс либӧ дассӧ лэдзам Эжвалань маршрут вылӧ. Техникаыс важмӧ, ӧкмыс сайӧ во, а тайӧ уна нин. Карса да Эжваса олысьясӧс чуксалӧны пырӧдчыны «Речная лента» акцияӧ. Мунас июнь 29-ӧд лунӧ. Сыктывкарын весаласны Эжва ю дор, геологъяс улича весьтын. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.